Hello, Mising réngam appíngém kumríksuge:la silo nolukkolo:pé oino eta notun video sopé ngo norobai boi nolum léngkané. Norobai belu appílo:pé rígam nolum ngo léngkanpo:pé aru lubisupo:pé émna mé:dung. Ngo mane bikhek si:roko video monamdé sémpé. Ngo bikhek supak lo:pé nolu vlog video lo:pé ako anyi rígam moraisu rígam, karon bési angko mane Arunachal ba Itanagar, Arunachalok bikhoi ajja:ko video sém moraidam ngo silo nolum lubisupo:pé émna mé:dung. Ngo mane si:ro aro do:yidém nolum lubi mílai, karon ngo Arunachalok video ngo bési angko modung. Ngo mane so du:dak, sé ngoluk du:ngko okumé, bangladé ngolukké. So Home Minister sir bulu du:dak, so buluk logot ngolu dung. Sé government banglangé, mane sorkari é na. Émpidom so ngo ajja:ko nolum ngo lubisupo:pé émna. Édémíng na ngo raija ngo mane so Arunachal sé minister logotdo ngo du:dakbo na, Arunachal sé Itanagar so. Émpidom sé ngo ajja:ko video sok dorai nolum ngo ngok du:ngko sém léngkanpo:yé. Ngok norobai siddíko ako anyi rígam video upload da. Émpidom Arunachal sok upload ya rígam pila ngo so du:dakbo agerdé. Émpidom ngo nolum lubisunamé do:yingé, kisuman bhul bujiyé kapila oko video ngém mosuman ami okum morang na. Jikino ngok du:ngko sém nolum ngo ajja:ko gígo:la léngkanpo:yé. Nolu ka:la du:to. Sé appun sappun aru sémpé bagan sagan mola métung. Aru sémpé ngoluk sé minister sé, Arunachal sé ministerdé mane appun sappun bésikoi aipé mé:ya:dak. Émpidom paro ngémsin bí aipé mé:ya:dak, paro tu olai métung. Odokké bésikoi supak season sé gukai appundé du:dak. Oino appun sappun kídé bési kama, gukaidé dung. Aru sé appun sok aminé okko émdosong kinma. Sé appun sé okum du:dak. Ajja:ko nolum émpé mo:tékké léngkanpo:pé. Aru sé appun sok aminé okko émna kinma. Kintu kangpodak appun sé. Aru sémpé mane muthpé bangla sém appun kokké létsul métung. Aru sémpé kangpodakbo na baru. Ba karon bulukké beton minister du:dak tu, ei karone appun sappun governmenté émpé léla métung. Aru sémpé idakbo na ngok du:ngko sé bangla sé. Ngo supak editdo sin beton kama. Piro momoi parore mobiyé nolum léngkanyé ngo. Odokké nolu baru jikino nolu support mílo tu ngo nissoy ngo bonainamé sestayé. Nolu baru commentdo ngom jonailang. Odokké homoi apoiki nolum ngo baru upload til du:yé supakké sesta la. Nolu akoné support mílo. Odokké sé lisu amíng sé dung. Aye engkané ébong, appun pundubo ka:to. Appun pundubo. Degai dak. Tulupé lisum pura round sém lédla métung lisu amíng. Aru oino appun émsin lédtung. Ajji ajji ramuk ramuk né appun dung. Kangkanodak, oko émdosong aminém kinmang. Késém kangkan kangkan lédla métung. Degai dung. Aru sé minister dok gari. Body. Sé. Aru sémpé lé:la métung appun sariuphale. Sémpé. Aru sémpé. Sé:gom appun puna dung. Aru sé gukai appun, aru sé bulu oko oko appuné émdosong, amin kinma kintu degam lé:la métung. Odokké paro sarong degai dung. Paro ho oladak kintu dosuma. Émpé degai ola dung. Longko ngo video ako upload ka so, sé supakké sé flag sé, mane potaka sé ako kabegdak sé. Émpidom sé okaiso so longko video, longko 26 January do. Édém ngo video mola nolum léngkanka. So okai ka, édém potaka édém uttulon suka age. Ngoluk bangla okai police staff kídí. Émpidom ngo silo nolum ajja:ko léngkantung ngoluk bangla sok bikhoi. Nolu akoné bhul bujimapé, aimapé mé:mapé. Sé supakké ngolukké sé parking, gari parkingé sé dung. Ngoluk du:ngko bangla sokké. Aru sé appí sé bési angko government bési, aru private sin dung. Aru tili sanggor. Aru sémpé okumé. Aru ajja:ko gígo:la nolum léngkanyé. Aru paro saro sin otung ajja. Mane ngoluk minister sirdé parodém aipé mé:po:dak. Ei karone paro ngémsin otung. Aru két édé sanggorpé motung. Sanggordé sémpé, sémpé né style motung. Color salar bila motung. Émpé. Aru ajja:ko gígo:la léngkanyé nolum. Émpé okumé sémpé idak, ngoluk sé du:ngko bangladé. Silokké video sém ngo nolum sogolok mépo:bong émna mé:dubo. Nolu akoné like bilang, subscribe bilang, comment na jonailang. Aru notun video pa:nam légangé, all notification pa:nam légangé, like, subscribe, comment na jonailang. Odokké ngo remui nolukkolo:pé léngkanpé émna ngo video motungai. Nolu akoné bhul bujimapé, aimapé mé:mapé. Thank you, bye bye.